राम राम भाई सारे, हम अपना साहिल शर्मा भाई। आज भाई ड्यूटी बता लिए थे, ड्यूटी बता भाई सीधे रूम पै आ लिए थे। रूम पै आके भाई, पाणी पूणी गरम लगा गया था मेरा भाई, पहला ही पाणी गरम लगा गया था भाई। आज भाई शुक्रवार है, शुक्रवार भाई आज। फिर वो उसकी नाइट की, डे की ड्यूटी हो जाएगी संडे को। मेरी पता नहीं बस संडे की होएगी कि अब नहीं, डे की ड्यूटी। जुकाम हो रिया भाई, बोल्या नहीं जाता आज, बोल्या नहीं जाता भाई। आज कत्ती भी जुकाम करे, नू सांस लिया रहा, नास ही रुक री है आज, नास ही रुक री है भाई। फिर भाई आज ये थे भाई, गरम पाणी लगा के वो तो नहा ग्या था, मेरे खातर गरम पाणी टेक ग्या था, यो गरम पाणी रे यार। हमने भाई खाना खुना बना उन्हों लिया था भाई, खाना बना के वो रोटी वोटी खा खो के जल्दी है, फिर उसका आओगा, वापिस आओगा भाई। वापिस आके फिर उसका यार दोस्त का फोन आओगा, फोन आओगा, फिर भाई ऑफिस पर जाएगा भाई। ऑफिस पर जाओगे तो मेरा मतलब आराम कर लूँगा, 5 या 15 मिनट, आधा घंटा कर लूँगा। आधा घंटा में पानी गरम हो जाएगा, पानी गरम हो जाएगा। फिर भाई हम भी नहा नू ल्यां, कि तो कपड़े देख कैसे हो रहे, मुंडे हो रहे कपड़े, देखो भाई। उधार तो भाई उड़ जाए तो ये तो काज का मैं लाड्डू दिखाऊंगा, कोड है एक लाड्डू। देख भाई, जिसने खाना आना हो तो आ जाइयो भाई, कमेंट करके बता दियो कै किलो का लाडू हो भाई यो, 1 किलो का, 2 किलो का लाडू हो भाई यो। जिसने खाना हो तो आ जाइयो भाई। हाँ, देसी घी का है भाई लाडू यो, पूरा देसी घी का। काज पै तै ले आए थे भाई, ये दाल डोसा ले आए थे, फिर बब्बर ले आए थे भाई, ले फिर भाई ये, वो ये थे भाई, फिर भाई चढ़। फिर भाई हम ऊपर चल रहे हैं भाई छत पर। देख भाई, कच्छे कुच्छे सूकण लाग रे माल तो। नीचे जाऊँ, ऊपर आऊँगी भाई। चलन लाग रहे भाई पेड़िया पर, पेड़िया पर चलन लाग रही हो। बढ़िया मौसम दिखाऊंगा, व्यू दिखाऊंगा सुबह सुबह का। सुबह का यार 7:30 बजे, 8 बजे तक का हो रही है भाई। ये देख लो भाई सुबह सुबह का व्यू। ये ऊपर टावर है भाई, यो VI का है भाई, वोडाफोन का। और वो एक यो टावर है, एक यूज़ का है, एयरटेल का। ये सो रही है भाई, शानदार। जुकाम हो र्या है भाई करड़ा आज। गोली गोली लेनी पड़ेगी आज जुकाम की। ये लकड़ी गेर राखी भाई, कुकर गेर राखी, देख लियो कैसे गेर राखी है। ये देख लो भाई, सारी पाटी पड़ी है। यो डंगा डुंगा गेर राख्या भाई, कितना गेर राख्या, चूल्हा है यो। खाणा खुणा बना कर ढेर भाई अड़ै। आपने बता दिए थे भाई, किराया पर वहाँ है अड़ै। गाम तो मैं जिसने घर है, अड़ै रोहतक नौकरी करा हूँ भाई, बीदास में। डैड चुन्नी रानी भाई, रेल की फाटक दी है वहाँ पर। कंपनी है बीदास, वहाँ पर करते हैं नौकरी, पैकिंग का काम भाई मेरा। 12,000 सैलरी भाई मेरी, ऊपर के पड़ जा, ओवर टाइम के 50 रुपया, 1000 रुपया पड़ जा भाई। ये काट के भाई देख लियो भाई, वो मंदिर रहा भाई, दिखाऊँ जूम करके। यो मंदिर रहा भाई। नंगर देख लियो भाई। यो आगो भाई, वो पूरा आओ भाई, साधन ज्यादा है, साधन तो खाना भी ना। ले यो घर रे, टंगे टंगे रे। ये चला भाई, ये ये चला भाई नीचे। नहाने की भाई तैयारी करांगे भाई, गरम पानी होया पाया तो। चलिए भाई, वापस ऑफिस पे भाई, मेरी माँ तै बात बूत करके ये भाई गर्म पानी हो गया है, गर्म पानी हो गया। ये भी भाई नहाने की तैयारी है, नहाने के बाद में मिलांगे भाई आपको व्लॉग में। भाई भी आ गया था यहीं पे, ये भी मेरी माँ तै बात कर रहा है, ये भी देख लो भाई। और क्या कर रहा है? व्लॉग में देखते रहिए भाई वीडियो को। ठीक है। आया था भाई का फोन? ना। फोन नहीं आया? ना, करदा ही कोनी। क्या था? ये मेरा बिगड़ी टेम थी। ये टेम ना होगा फिर। लड़ाई हो गई, जब बिगड़ जाए। इनकी बिगड़ेगी, इनकी बिगड़ी ए जा है। बिगड़ी ए जा है। और आया था सवेरे, रोज आ जा। अच्छा। म्हारे धोरै तो बड़ी करदा इतना। थारे धोरै क्या कर रहा था? यू करने वाली है। हाँ, मैंने बोलने लग गया कि वो। हाँ, माँ। तो सुबह का तो ले आए थे ATM। हाँ, सुबह का तो ले आई। ले आई। ठीक है। हाँ, कर दिया था के। अरे वो फिटिंग कद करेगा? बेरा ना भाई, कद करेगा, तो मैं बूझियो, मेरे पर नंबर कोन्या है उसका। फोन कर लियो ना उस धोरै फेर। आज करूंगा फोन। हाँ, न करो मेरी माँ का फोन आ रहा है भाई, देख लो। उन्हें 20 तारीख पाँच गई थी भाई, मेरी सास होगी। हाँ। मैंने कही कद लगा गानों का, 1 दिन का 2 दिन का काम अनुभव कर देने 21 तारीख का करता होगा फिर, काल या परसों करता होगा। जैसे 2 दिन बाद सा कर दियो, फिर बूझ लियो, एक बार नानू का जगह दोबारा टोके भी कोनी। हाँ, बूझ लियो। ठीक सै, बूझ लेंगे। और रोटी-रोटी खा लियो तेरा? कढ़वा ले आए। हाँ, कढ़वा ले आए, रुपये तो वही करे हैं। तो क्या हो गया इधर? लाख रुपये हो गए। लाख तो हो ही गई। हो गए? देखिए तो ऐसे तनख्वाह। हो गए, कम रह गए? ना, कम तो कुछ नहीं, तभी दे गए थे। आठे की तो कसर थी और ताली तनख्वाह है। और 40 कढ़वा, 40 और एक में कढ़वा ले आई थी, तो मेरा पास और 50 रुपये कढ़वा ले आई थी। अच्छा। लिकड़ गे थे एटीएम में? हाँ। लिकड़ गे थे ये 10-10 करके? ना, मैं तो मेरे आले में कढ़वा ले आई थी, मेरे आले में 50 लिकड़े। अच्छा, सीधे लिकड़वाए थे, हैं? हाँ। ठीक सै। 50, 50, 50 करके दो। तो मेरे आले में तो, एसबीआई में तो मेरे बिना तो कोनी लिकड़ै रुपये। हाँ? मेरे बिना तो कोनी लिकड़ै एसबीआई में रुपये। तेरे कापी तै लिकड़ सकै, एटीएम तै ना लिकड़ै। हाँ, तमनै कोनी लिकड़वाले। माता में भेज दिए यार रुपये। अच्छा। माल खत्म, मेरे लो खत्म कर दिए थे। अच्छा। ठीक है। ठीक। ठीक है, रोटी-रोटी बना लो इब। रोटी-रोटी बना लो इब। और तू भी लेट रोटी खाने लागी। ठीक सै, तो है लेना। ठीक। ठीक सै। ठीक है। शाम को बनावांगे। ठीक। ना, ये होता तो कम खा लेंगे बस, ये सीधा वो बनावा तो दे। हाँ, और ये बात देखो, कोई साग साग सकली। शाम को सही है, मैं आपको अपनी कल की, मैं आपको अपनी पता ना, तड़का बना लिया, एक आधी बटाला भी करनी चाहिए। रोज साग स्वाद तो ना आता। अचार नहीं खाइए तो। हैं? अरे, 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 100 दे दे। ठीक है माँ, ठीक है, कर लो काम। यो भाई आ लिया था भाई, यो उल्टा आ रहा है वापस। के खा अभी जे? तिल खा म्हारे यो। तिल खा-खा के जा रहा है। शकल की कर। ठीक है भाई दोस्तों, भाई और नहाण की कह रहे, मैं तो नहा लूंगा भाई, बताओ म्हारा धमका देगा ऐसा दिमाग इसका। फिर मैं नहा के तैयार-त्यूर हो लिया था भाई, फिर झाड़ू-झूड़ू काढी थी, झाड़ू-झूड़ू काढी थी भाई, झाड़ू काढ के फिर भाई ये साफ-सफाई देख लो भाई, कैसी साफ-सफाई हो रही भाई। खाना-खूना बनाया था, थोड़ा बहुत चून-चून, हाँ, खिंड ज्या है, जब हो जा, बुंडाल हो जा भाई। फिर झाड़ू-झूड़ू काढी थी भाई, फिर नहा-नू के फिर ऑफिस खातर भाई तैयार हो लिए। हाँ, ऑफिस को मिलांगे भाई। फिर भाई यो ऑफिस पर आने के जब दूंगा भाई इसने, तो प्यारा रहा था। ठीक है भाई, मिलते हैं भाई व्लॉग में, वीडियो को भाई देखते रहियो, व्लॉग में मिलते हैं। यार, मैं वही ऑफिस पे, ऑफिस पर आया बाद भाई 2 मिनट गए थे, 2 मिनट हुई थी भाई, जा लिया, गया था इतने सोनू और का बड़ा। फिर भाई यार था कोनी ऑफिस पे भाई, यार यार को पी के गए भाई इब, 2-3 मिनट हुई है सारी। या भाई पुल के नीचे रहा अगर भाई शिव कॉलोनी है, या यो बन रहा भाई, प्रॉपर्टी डीलर श्री राम प्रॉपर्टी ग्रुप। हमारे यहाँ पर प्लाट, मकान, दुकान, किल्ले खरीदे और बेचे जाते हैं। किल्ले-बिल्ले यार बेचे भी हैं भाई, मकान लेवे भी, देवे भी भाई, बनावे भाई मकान, ना ना जब बेचे भाई। आ लिया था भाई रूम पे भाई, ऑफिस पे कोई था कोनी भाई, ऑफिस पे भाई दो-तीन थे। फिर भाई मैं उल्टा आ लिया, वापस आ लिया। तो भाई उनकी 15-20 मिनट बाट देख के भाई मैं, आए कोनी, फिर टाइम हो लिया था। फिर भाई नींद-नूंद आवै थी, फिर मैं रूम पै आ लिया भाई सीधा। भाई जा रहा है उड़ै, फिर यार दोस्त ने बुला रखा है उनके भी, कित-कित के जा रहा है घूमने-फिरने भाई, घूमते रहो भाई। मैं फिर तमनै भाई व्लॉग में भाई दिखांदा रहूँगा, व्लॉग में तमनै मिलूंगा शाम को सीधा इब, शाम को मिलूंगा भाई करीब शाम को 4 बजे ही उठण पाऊंगा भाई। नींद-नींद तो नींद पूरी करांगे, नाइट की ड्यूटी थी, नाइट की होगी वही, फिर संडे को डे की हो जाएगी। फिर भाई डे की करेगा, नाइट की, मतलब मैं नाइट की करवाया करूँ ड्यूटी। ठीक है भाई, व्लॉग में भाई देखते रहियो। आ लिया था भाई रूम पे भाई, ऑफिस पे कोई था कोनी भाई, ऑफिस पे भाई दो-तीन थे। फिर भाई मैं उल्टा आ लिया, वापस आ लिया। तो भाई उनकी 15-20 मिनट बाट देख के भाई मैं, आए कोनी, फिर टाइम हो लिया था। फिर भाई नींद-नूंद आवै थी, फिर मैं रूम पै आ लिया भाई सीधा। भाई जा रहा है उड़ै, फिर यार दोस्त ने बुला रखा है उनके भी, कित-कित के जा रहा है घूमने-फिरने भाई, घूमते रहो भाई। मैं फिर तमनै भाई व्लॉग में भाई दिखांदा रहूँगा, व्लॉग में तमनै मिलूंगा शाम को सीधा इब, शाम को मिलूंगा भाई करीब शाम को 4 बजे ही उठण पाऊंगा भाई। नींद-नींद तो नींद पूरी करांगे, नाइट की ड्यूटी थी, नाइट की होगी वही, फिर संडे को डे की हो जाएगी। फिर भाई डे की करेगा, नाइट की, मतलब मैं नाइट की करवाया करूँ ड्यूटी। ठीक है भाई, व्लॉग में भाई देखते रहियो। शाम के 4:30 बजे उठ लिए हो भाई। 4 बजे उठ के भाई ने खाना-खूना बनाओ कि चाह-चू बना लिए थे। चाह बना के पी के भाई फिर फ्री हुए हाँ, नहा-धो के आए हाँ, कपड़े-कुपड़े पहरे हैं। ये भाई चाल रहा भाई ऑफिस, ऑफिस पे चल रहे हैं भाई, थोड़े तैयार तो हो रहे हैं, जूते पहरूंगा।